Сона бахьан депутаташ укхаза боагӀаш ба, хайнадац бала деш. Муса тахан укхаза воагӀаргва, хайнадац сона кхетар, воагӀаргва яхаш. Нурадин хьежаш дар тхо тахан. Шо даьхкар дика хет, баркал, дера, сона Муса вера особенно дика хет. Муса вола яха дукха яр. Но, яр дукха книжка язъеш вал, алавна яхаш, насколько я знаю, ай, со шоана дагадоагӀа, вай хьавола янчул я, книжка язъеш вал со. Со воагӀаргва, со шуца ва, но у книжка тӀера йиш яц са вал, аьнна, хьогара къамаьл дер тхо цхьан хана бед, хьо тхоца хилар, хьона юхе хилар, масхан дог. Харжа вар в состав Совета тейпов от нашего рода, вай да Идрис Куа съезд дечкан, сиш протокол, да? Из на съезд дар из, Муса. На съезд? На съезд дар из. А, ну, понятно. А, но хьона тайпа там сомнение яц, хьавен, хьаяшо теш, Харжа вар хетар. Но тхоца хилча бакъ хетар бакъда. Так, ну, хьо тахан, Осман. Да. Хьо ма вари шо кхо ди хьалха хьавена, Муса хьашт вар безам болаш, вайца хургволаш ва яхар, хетар. Муса, хьо из уйла йолаш вий хьо куца хьо. Вали протокол, это деш душа. А, дезус, из это кира, сабур это вай. Муса, ладу. Сога тулаш, арвян лилаш саг ва, из чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да. Тахан вай шо хьалха долаш, вай цхьана хьалха долаш, къам хьалъайдаь, де дезаш дола хӀама хьадеш, вай цхьа болх ца бой, вай гӀулакх талхадолаш да. Цудухьа къаман гӀулакха сагот малув жо саг цхьана волаш, болх бе беза вай, лаьрхӀа, ларта грамотный болаш, цунах пайда болаш, болх бе Дала аьттув боаккхалба. Баркал, баркал, баркал. Собор поставим. А, собор, собор. Да. Сейчас, сейчас. Дехун долаш. Вайна тахан дийхьа Муса, Нурдин варас, харжа вай къаман дийхьа хьалха латташ бола депутаташ ба, вайна баргаш дийхьа ераш хьалхашдеш ба. Аллаху мулк наш бе болча Дала аьттув боаккхалба шоана оаш леладеча хӀаман тӀа. Амин. Вай массане дӀаэтта, тхо шоана уллув латташ, оаш дийна хьаде яхаш долча хӀаман, цу чу лелаш дола хӀама шоана дика ма хой, оаш яхаш долча хӀаман тхо шоана уллув ду, шоана уллув тайпан совет, оаш хьа мел вена саг. Так, бехк ма билла, аз протокол деза аьлар Муса, хӀана аьлча, тахан хьона из вайта, из деза, ер да аьнна аьлча, кхоана кхычун сона хӀана деза, аьнна, из хет долаш, массане ший тайпо, валла аьнна доацар, даь доацар, дувцаш баьр нах ма бий вайна, харжа нах бац аьнна. Из мо бола оапаш эшаш бац вайна, цудухьа ший протокол массане дезаш да, баркал шоана, бехк ма биллалаш. Хьабаьхкача хьаьший хӀанз къамаьл дувцийта, давай, дувца безам болча. Муса, йистхила, йистхила. А, йистхила, йистхила. Тахан вай массаварг аравалара бахьан да вай къаман тӀаэтта долаш дола хӀама, вай лаьтта дӀадала гӀерташ бола нах дагабоахкаш, цу гӀулакха арадаьннад вай. Цун уллув мичаб, мичара доагӀаш да, вайна ховш ца хуле, вай хьабеш бола болх нийса хургбац. 26 апреля 91 года закон о реабилитации репрессированных народов принять даь, из дӀа хьаарадаьнна латт тхо цу чура, из принять даьча минуташка хьаарадаьнна цига латтар да тхо. Из 26 апреля хилар, 24 апреля из вагӀаш вола Мурад волаш, вай къаман хьалхалатташ бола нах болаш, Ельцин волча кабинете чухилар тхо. Цига иштта цу саго хьадаь долаш дола къамаьл, мел леладаь долаш дола хӀама фу дар, из закон принять ца дайта, шийна лугаш дола хӀама дийцар цо. Эггара хьалха цо аьннар, иштта каьхат, закон бе доаладаь, иштта Ӏокхесса аьлар: ер закон дац, это декларация, здесь ничего конкретного нету. ТӀаккха кхыдола хӀамаш дийцар. Цо мел дувцаш дола хӀама дохадар цу чу къамаьл даьча вай депутаташа, кхыча къаман депутаташа, иштта дош даьккхар цунгара: «Я сам буду председательствовать и проведу этот закон», аьнна, дош далар цо. Цу хана вай Патриархас денна а, Лихачёвас денна а, Моллас денна каьхаташ цига иштта дӀадалар цо Ельцина: «Я сам буду председательствовать», из болх хилар цун. Закон принять дар депутаташца баьча балха. ХӀанз, Мурад, теш волаш, хӀара Даьла денна цу гостинице «Россия» зал заседаний арендовать даь, совещанеш еш, фу даьд итог подводить деш, кхоана де дезар фуд яхаш, из болх дӀабихьар. Цу депутаташца баьча балхо аьттув баьккхар вай из закон чакхдахьа. ДӀахо уже референдум хьаяь, референдум ергьяц, нохчий вайх къастаргдац яхаш, вайна юкъе лелаш нах болаш а, цар болх бохабаь, референдум яь, вай республика хьайийтар. Из хьайича, Москвера Ӏаьдал да вай гӀулакх дохаде гӀерташ. Укхаза хьавайташ вола хьаким задани йолаш хьавайта, вайна юкъе барт бохабеш да, хӀама тахан укх Малсагаца хьадийцача тайпара, уж хӀамаш леладу, кхыдола хӀамаш леладу, бакъдар аьлча, вай цунах дала йиш яц, вайна духьал латтар малув ховш, цхьа барт болаш, хьаькъал долаш, Ӏаьдала бокъонца боагӀаш бола болх хьабеш, дӀадаха деза вай. ТӀаккха нагахьа санна вай леладеш долча хӀаман вай даьчоа пайда ца хуле, кхоачам ца хуле, юха нах хьавӀашагӀкхийтта, къам хьавӀашагӀкхийтта, латтар ер да вай, Малсаго оале, кхычо оале. Тахан фу деш ба а хетачоа. ДӀахо ер болх дӀахьу вай, каьхат язду вай, низ дӀадухьал баьккха, духьал отт вай аьнна, вай цхьа хӀама ца дой, вай болаш бола мохк дӀаюхабийкъа, республика дӀаяккха, вай къам дӀадаккха гӀерташ, из болх ба хьабоагӀар. Цудухьа тахан укхаза хӀанз Малсагаца дийцача хӀамах цунах а дар аз. Где-то первого, второго дар мо цу февраля. Со волча наӀарга баьхкар Идриси, Малсаги, Мусаи. Малсаг, Саражи. Саражи бехк баккха. Саражи дини Мусаи. Иштта пресс-конференци йита тха воагӀа валархо. ВоагӀа гой анта. Во-первых, фаал бохка ха и дӀаала дезаш хӀама дар аз дӀааьннад, из дувцаргдац аз. ТӀаккха цул тӀехьагӀа юха цӀаькха баьхкаб со волча. Аз йоах, оаш леладер харцахьа да. Е тӀом сацийта безаш ба, тӀом бе арадаьннад шо, е болх бе арадаьннад. Хорошо, моастагӀий бац шо, цхьа саг духьал волаш саг вац шо, шуца гӀар еш саг вац вай, дӀахо фу ду вай? Цунна уйла яьй оаш? Е болх хьабе беза, болх бе нагахьа санна шо арадаьнна дале аьнна. Царца из къамаьл хиннад, са цӀагӀа чу хиннад, из сийгӀан сабарина хиннад. Где-то шийтталагӀча сахьате бахаб из чу со волча. СийгӀан сабарина да Ахьмад, Погоров Ахьмада телефон теха, вай совет, конгресс, цига ба «Опора Ингушетии», царца болх бе, къамаьл де, цига дегӀа де, дӀахо де дезача хӀаман дага даьнна из болх бе. Тахан вай укхаза беш бола болх цу тӀара ба. Нагахьа санна сийгӀан совет тейпов хьалхаяьнна, вай молла имамаши, туркхаши, тхьамадаш хьалхабаьннеи, нах ара вай баьха бецареи, укх нохчашцара оттадаь долаш дола мо доазув хӀирашца Ӏооттаде кийчбенна каьхаташ кийчдолаш багӀаш ба шо. Ӏо Матовников волча тхо дахача хана, цигача аз дӀааьлар царга: «Е, оаш нохчашцара леладер репетици я шун, из хӀама тхона хӀирашца хьаде доахача, иштта килийча оагадар яьренас». А, бакъ дац, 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 из диларха дац тхо. Тахан вай къаман лаьтта дӀалургдац аьнна, Ӏаьдала дӀадухьал отт вай, са ца хуле, из лаьтта дахийта кийчбенна багӀаш ба шо. Пригородный район, хьа ма аьннадий вай, Евкуровас хьааьннад: «Я считаю, что нужно закрепить границы, которые сложились на настоящее время». Из Пригородный район ханца эш да Моздоке дӀайодаш я, перешейки, кхыдар а деш. СийгӀана дийцад оаха, цига дӀа вӀашагӀкхийтта дагӀаш. Законаш, проекты закона, вай къаман эшаш тайпара проект закона кийчъяь, обсудить яь, иштта хьалха вайна юкъе ара оттаяь, интернетага депутаташка дӀаенна. Хьажал, ер да шоана гӀалгӀай къаман эшар. Ер ца деш оаш кхыдараш дола хӀама дой, гӀалгӀай къаман моастагӀа да шо аьнна. Из хӀама дӀаала, из болх бергба аьнна, сийгӀана да Ахьмада царца дийцад, из эшаш дар, эггара вайна эшаш дола хӀама вай дӀаехача наха аттагӀа да, фуд вайна эшар дӀаала, из леладе. Е тахан хьалхабаьнна лелачар, царна тӀалатташ бола низ, из хӀамаш, цо хьабеш бола болх булургбац цхьа моллагӀа вола саг. Сона булургбацар из болх. Из эш саг хила веза, но Ӏа аьннача тайпара, Малсаг, сатоха деза. Тахан хьай къинтӀера воаллача тайпара кхоана-кх из хьоа ца деш, хьайна вас ца хилийта, хьайна цӀагӀарча наха, хьай кхоачача наха вас ца хилийта, дӀадаха деза вай уж хӀамаш. Вахача метте фуннагӀа нийслу, из паргӀата довла деза вай цу хӀаман. Дегтара дӀадаьккха. Дала низ лолда. Тюмене болх баьр со, секретарь парткома Тазовской нефтегазоразведочной экспедиции. Первый секретарь райкомас телефон тейхар сога. Иштта Тюменера воагӀаш секретарь обкома партии ва, Лутошкин яхар. Укхаза райцентре из Ӏахоаве, принять де моттиг яц тха, шун гостинице даьхкача мегаргдарий тхо. Мегаш да, цхьа хоза специально тхоашта я гостиница яр тха. Хьабаьхка сауна бага, хьаарабаьнна, даим Ӏооттадеш латт, ну, истол латт, тхо иштта пенашта да, дӀаэтта латт, цхьа зӀамига комната да из. Из секретарь обкома партии сона хьатӀавера. «Откуда вы?» — аьлар. Я говорю: «Из Чечено-Ингушетии». Хабар хой цунна, со мичара ва. ТӀаккха йоах: «Я там у вас был в 73-м году». Я говорю: «Это, наверное, во время грозненских событий?» «Да», — аьлар. «Передо мной была поставлена задача поработать с ингушской интеллигенцией, в частности, с Идрисом Базоркиным. Предполагая, что он не приедет в Грозный, мы выехали в Орджоникидзе, и там в обкоме партии нам дали комнату, и я с ним беседовал 5-6 часов», — аьлар цо. «За всё это время, аьлар, он ни на йоту не изменил своей позиции. Он говорил: „Мой народ обидели, я буду со своим народом“». Так, аьлар, у нас на столе стояла ваза с фруктами. Он ни к чему не прикоснулся. После того, как он уехал, мы с местными товарищами обсуждали эту ситуацию, что это могло означать. Они сказали, что этим он подчеркнул, что он с нами не примирился. Къаман яхь йолаш вола саг иштта лела веза, иштта хила веза. Тахан балха хьакимаш баьнна, дӀахьалхабаьнна латташ нах бий вай? Аз, валлахӀи биллахӀи, дӀааьнна хӀама ма да шоана цу Евкуровга, цу хана председатель парламента хинначунга, кхычарга. Нагахь санна шоай къаман хӀама леладе са деце, из болх бе, мишта бе беза шоай ца хой, шоаш кхере, дӀадаьле, кхыча балха дӀагӀо, е къаман гӀулакх кӀал ма дитар. Из аз никогда в жизни къаман гӀулакх зе хургдолаш да, са хьаькъал дӀакхоачаш дергдац, са цӀагӀарчарга дайтаргдац. И дӀахо вай де дезача хӀаман сона бӀаргагучох, аз кхетачох, хьал уж багӀаш бола вай вежарий бий, царна новкъостал даре, уж тахан хьабоагӀаш болаш депутаташ кхоана моастагӀал ца дайтаре, эггара сагота долаш дола хӀама, из Малсага, из Янц, вас дувцаш, вай дукха дийца хӀамаш ма дий из. Эггара сагота долаш дола хӀама уж да шоана, кийчбе латташ бола тийша болх вай дӀахо дӀачакх ца балтар. Из закон царга принять ца дайтар. Укх Малсага оалаш хазар сона, нохчий са вежарий ба, чӀоагӀа хоза хӀама да из, чӀоагӀа нийса хӀама да из. На самом деле, нохчий вай цхьа къам да шоана хьадалар. Реально нохчий болаш бола нах, вай гаргара нах ба шоана, вай къам да шоана. Царех вай оалаш дола мо дош, вай оалаш дола мо дош, вайна зе дергдолаш хӀамаш да уж. Цудухьа нохчий къамах а, царех, цар хьакимех а эздий доацаш дола къамаьл ца дар чӀоагӀа лоархӀаме хӀама да, аз дехар ду шуга, массанега дӀаала, дӀахо и так далее. ТӀаккха селхан хиннача хӀамаех, цу хӀамаех дийца ма дийцабий вай, са низ дӀакхоачаш бола хӀама. Укхаза вай цхьана долаш, да, дехьа Ахьмадара вӀашагӀкхийтта сийсаз ваха, кхыча ваха, аьттув ба болаш дола хӀама хьаде гӀерт шоана со, Дала ше аьннадале, шоай низ дӀакхоачаш дола хӀама хьадергда, Дала ший аьттув боаккхалба вай, зенах, зуламах Дала вай къамаьл. Амин. Баркал. Дала раьза хилва, Дала раьза хилва.